ཏེ་གསང་ཡུམ་དམ་པ་འདི་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཕ་ཇོ་འབྲུག་སྒོམ་ཞིག་པོ་གི་ཏེ་གདུང་སྲས་ཏེ་མར་ལྕང་སྒང་ཁ་གི་མོ་ཆོས་རྗེ་མས། ཏེ་སྲས་ཉི་མ་གི་གདུང་བརྒྱུད་ལས་མར་སྦེ་ཏེ་བྱོན་བྱོན་པའི་གི་ལྕང་སྒང་ཁ་གི་བླ་མའི་གི་སྲསམོ་ཏེ་ཆོས་མཛད་མ་དམ་ཆོས་བསྟན་འཛིན་ཟེར་མི་ཅིག་ཡོད་པའི་ཨིན་ཟེར་མས་ལགས། ཧེ་མ་རོགས་ཆོས་འབད་སྡོད་མི་མས་མོ། ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ཧེ་མ་ལས་ར་ཡང་ཏེ་དེ་རུ་བུམོ་གཞན་དང་མ་འདྲཝ་ཏེ་འཇིག་རྟེན་པའི་གི་ཆོས་ཀྱིས་མ་གོས་པར་གཙང་ཏོག་ཏོ། ཏེ་ང་བཅས་ར་དཔལ་ལྡན་འབྲུག་པའི་གི་གདུང་འདི་ལུ་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ཁག་ཆེ་བས། ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་འབད་སྦེ་ཏེ་ཧེ་མ་ལས་རོགས་ཡང་དཔལ་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་གི་ཞབས་ས་ལུ་བཅར་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་ད་ཆོས་ཞུ་སྟེ་གི་སྦེ་བཞུགས་མི་མས་མོ་ཨིན་མས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་མོ་དེ་ཁ་ལས་ཡུདཔ་ཅིག་ད་ལོ་19་དེ་ཅིག་ལན་ཅིག་འོང་ནི་མས། ད་ལོ་19་དེ་ཅིག་དེ་གི་ཧེ་མ་ལས་ཡང་ཏེ་ལྕགས་རི་ལུ་ཏེ་ད་ང་བཅས་ར་དཔལ་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་གི་ཞབས་ས་ལུ་ཆོས་ཞུ་སྟེ་སྦེ་སྦེ་ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་སྤྱི་ལོ་1626་ལུ་ཨིན་མས། ད་ཨ་ནི་གི་སྐབས་ལུ་ཏེ་ད་མོ་སྤྱི་ལོ་1626་དེ་ཅིག་ཁར་ཡང་ཞབས་ས་བཅར་བཅརཝ་འོང་ནི་མས། ད་ཨ་ནི་ཡོད་མི་འདི་དེ་ལས་ཏེ་དཔལ་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་གིས་གསང་ཡུམ་སྦེ་ཕུལ། དེ་འགོ་ལས་ང་བལྟ་བ་ཅིན་ང་བཅས་དཔལ་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་དགུང་ལོ་30་ཧ་ལམ་སུམ་ཅུ་སོ་གྲངས་ཅིག་བཞེས་བཞེས་ཚུལ་ཅིག་ཡོད་ལགས། ད་ཨ་ནི་སྦེ་གསང་ཡུམ་སྦེ་ཕུལ་སྦེ་སྦེ་ཏེ་གསང་ཡུམ་དམ་ཆོས་བསྟན་འཛིན་ལས་དང་མ་ར་ཏེ་ད་དཔལ་འབྲུག་པའི་གི་གདུང་བརྒྱུད་སྲསམོ་ཅིག་འཁྲུངས་ཅི་ཟེར་མས། ད་སྲསམོ་འདི་གི་མཚན་རྟགས་དེ་ཚུ་ག་ནི་ཡང་མིན་ནུག། རྣམ་ཐར་ལ་ལུ་ཅིག་ནང་ཏེ་སྲསམོ་འདི་འཁྲུངས་མི་གི་ལོ་རྒྱུས་ཐོན་ནི་མེད་ལགས། ཏེ་ལོག་ཤུལ་ཤུལ་རུ་ཨ་ནཱ་ཏེ་ད་ག་ཅི་ལོ་དྲག་ཤོས་སངས་རྒྱས་རྡོ་རྗེ་བུ་གིས་ཞིབ་འཚོལ་འབད་མི་ནང་ལུ་ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་འདུག་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཏེ་སྲསམོ་ཅིག་འཁྲུངས། དེ་ལས་ཏེ་ཨ་ནི་སྲསམོ་འདི་ཏེ་ད་གསང་ཡུམ་དང་ཏེ་དཔལ་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་གི་ཕྱག་ཞུ་སྟེ་ར་སྡོད་སྦེ་ཏེ་ལོ་བཞི་དེ་ཅིག་གི་རྒྱབ་ཁ་ལས་མར་ཏེ་ད་སེམས་རྟོགས་ཁ་གི་རྫོང་བཞེངས་ནི་འགོ་བཙུགས་ནུག་པ། ད་ཨ་ནི་སེམས་རྟོགས་ཁ་གསང་སྔགས་ཟབ་དོན་ཕོ་བྲང་འདི་རྫོང་དང་པ་འདི་སྦོམ་ཤོས་འདི་མར་བཞེངས་བཞེངསམ་མས། ད་ལྕགས་དང་པ་འདི་ལྕགས་རི་ཨིན། ཏེ་ལྕགས་རི་གི་འདི་ང་བཅས་ར་དགེ་འདུན་གྱི་གཙུག་ལག་ཁང་སྦེ་ཡར་གྱི་ཁུག་ནང་སྦེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཅིག་གི་བྱིའུ་ག་ནི་ཡང་མ་ཐོནམ་མས་པ། ཡར་གྱི་འདི་བཞེངསམ་ད། ཏེ་མར་སེམས་རྟོགས་ཁ་གི་འདི་འབད་སྒང་ལས་མར་དབུས་ཀྱི་གཞུང་ལུ་སྦེ་ཏེ་དེ་ནང་ཕར་རུ་བླ་མ་ལྷ་པ་དང་གནས་རྙིང་པའི་གི་ཏེ་ཕྱོགས་གཏོགས་འདི་ཚུ་ཡང་ལེ་ཤ་ཡོད་པས། ད་ཨ་ནི་སེམས་རྟོགས་ཁ་གི་རྫོང་འདི་བཞེངསམ་ད་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་བྱིའུ་ཐོན་ནུག་པ། མི་ལེ་ཤ་བསད་ནུག། དཔལ་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་གི་ཏེ་ཕྱག་ཞུ་མི་ཡར་བོད་ལས་མར་འོང་མི་ལེ་ཤ་ཡོདཔ་མས་པ། ཆོས་ཞུ་ཉི་མ་ཉི་མ་ལཱ་འབད་ཕྱི་རུ་ཕྱི་རུ་ཆོས་ཞུ་སྡོད་མི། དེ་བཟུམ་སྦེ་ང་བཅས་ནཱ་འབྲུག་པའི་གི་དྲག་པོ་ལུ་ལེ་ཤ་ཅིག་ཏེ་བླམ་ཁག་ལྔ་འདི་ཚུ་གིས་ཏེ་དེ་ནང་ལུ་ཏེ་བསད་པའི་ལོ་རྒྱུས་འདུག་ལགས། ད་ཨ་ནི་གི་སྐབས་ཀྱི་བྱིའུ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ཨ་ཙི་ཙི་ཁོང་ལུ་ཏེ་གསང་ཡུམ་དང་སྲསམོ་འདི་ལུ་ཏེ་ཉེན་ཁ་ཐོན་ཐོན་འོང་ནི་མས་ལགས། ད་ཨ་ནི་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་གསང་ཡུམ་དམ་ཆོས་བསྟན་འཛིན་འདི་དེ་ལས་ཏེ་ནཱ་ལས་ཡར་ད་སྲསམོ་འདི་གི་ལོ་རྒྱུས་མིན་ནུག། ད་ནཱ་ལས་སྲསམོ་འདི་ག་དེ་སྦེ་འབད་ཡི་ག་ག་ཏེ་གཤགས་གཤགསཔ་ཨིན་ན་ད་དེ་ལོ་རྒྱུས་ང་བཅས་ཀྱིས་གནམ་མེད་ས་མེད་ཅིག་འཚོལ་ཐོབ་པར་ལཱ་ཁག་འདུག་ལགས། ད་ཨིན་རུང་ཏེ་གསང་ཡུམ་དམ་ཆོས་བསྟན་འཛིན་མོ་ར་གི་དབང་དུ་འབད་བ་ཅིན་དེ་ལས་ནཱ་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ཨ་ཙི་ཙི་ཏེ་སྟབས་མ་བདེ་བར་ཏེ་དེ་ལས་རང་གི་གཡུས་ཁ་ལས་སྦེ་ཏེ་བྱོག་སྟེ་ཏེ་ཡར་གར་ཞ་དང་དེ་ལས་སྟོད་ལ་དྭགས་ཀྱི་ཕྱོགས་ལུ་ཕར་འཁྱམས་ཏེ་ཏེ་ལོ་གཉིས་གསུམ་ཅིག་དེ་སྦེ་བཞུགས་དགོཔ་ཐོན་ཐོན་འོང་ནི་མས། ད་ཨ་ནི་གི་ཏེ་དེ་ཡར་ལས་ཕར་ཨ་ནི་སྦེ་འཁྱམས་ཏེ་གི་སྦེ་བཞུགས་པའི་གི་སྐབས་ལུ་ཏེ་མོ་ར་གི་ཨ་ཞང་ལྕང་སྒང་གི་ཆོས་རྗེ་ཏེ་ཀུན་དགའ་པད་དཀར་ཟེར་མི་འདི་གིས་ཏེ་པ་ད་ངེའི་ཚམོ་འདི་ད་ཨ་ནི་སྦེ་ཡར་སི་སི་ཐུགས་ཀྱིས་མ་བཟོད་པར་དེ་ལས་མོ་ཁོ་གིས་ཏེ་ལོག་རྫུན་པ་བཟོ་སྟེ་ལོག་ཤུལ་ཤུལ་བདའ་སོང་སྟེ་གི་སྦེ་ཏེ་མོ་ག་ཏེ་ཡོད་ག་ཟེར་འཚོལ་བྱོན་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ལོག་ཡར་གར་ཞ་དང་ལ་དྭགས་ཀྱི་ཕར་ཚུ་ལས་ཕར་ཏེ་འདུག་ཟེར་གོ་སྦེ་ཏེ་ཡར་ལས་ ཏེ་ཐོབ་ཐོབ་འོང་ནི་མས། ཏེ་ཨ་ནི་སྒང་ལས་ཏེ་མོ་ཡུདཔ་ཅིག་དགུང་ལོ་29་བཞེས་ཆི་ནུག་ཟེར་མས་པ་ལགས། དགུང་ལོ་29་དེ་ཅིག་བཞེས། ཏེ་སྤྱི་ལོ་འབད་བ་ཅིན་1634་དེ་ཅིག་ཁར་མས། ད་ཨ་ནི་གི་ནང་ལུ་ཏེ་ལོག་ནཱ་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་བྱོན་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་འབད་དེ་འབད་ས་ཅིག་རུང་དེ་སྒང་ལས་ང་བཅས་ཀྱི་དཔལ་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་ད་རུང་གསང་ཡུམ་གཞན་ཅིག་བཞེས། ད་ཏེ་མར་ལོག་ཤུལ་ཤུལ་ལས་ཐོན། ཏེ་གསང་ཡུམ་གཞན་ལས་ཏེ་ད་སྲས་འཇམ་དཔལ་རྡོ་རྗེ་འཁྲུངས། དེ་གིས་མ་དོ་བར་ཏེ་གསང་ཡུམ་འཇམ་དཔལ་རྡོ་རྗེ་འཁྲུངས་ཚར་ག་ཡི་འབད་ད་ཞིནམ་ལས་ཏེ་མཁས་གྲུབ་ལྷ་དབང་བློ་གྲོས་ཀྱིས་ཀུན་མཁྱེན་པད་དཀར་གྱི་ཞབས་ས་ལས་མར་བརྒྱུད་པའི་གི་སྡོམ་རྒྱུན་འདི་ད་ཁོ་ར་མ་གཤགསཔ་ཅིག་ལས་དཔལ་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་ལུ་ཕུལ་དགོ་ཟེར་ཏེ་ཨ་ནི་ཕུལ་སྦེ་སྦེ་ཏེ་དེ་སྒང་ལས་དགེ་སློང་གི་སྡོམ་པ་བཞེས་ཚར་ཡི་པ། དགུང་ལོ་40་ལས་སྨོ་ཤིག། ད་ཨ་ནི་སྦེ་འབད་ནི་འདི་གིས་ཏེ་ད་དེ་སྒང་ལས་མོ་ནཱ་འོང་སྟེ་འབད་ས་ཅིག་རུང་ཏེ་ད་དང་པ་ཅིག་གི་རོགས་གསང་ཡུམ་བཞེས་འདུག་སྨོ། ད་འཇིག་རྟེན་གྱི་དབང་དུ་བཏང་སྟེ་འབད་ས་ཅིག་རུང་ད་དེ་མ་ཡིན་པར་ཆོས་ཀྱི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་དགོ་ལས་ཏེ་དགེ་སློང་བསྙེན་རྫོགས་ཀྱི་སྡོམ་པ་བཞེས་ཚར་སྦེ་སྦེ་དེ་ལས་ཏེ་ད་གསང་ཡུམ་དམ་ཆོས་བསྟན་འཛིན་འདི་ཏེ་དེ་ལས་དཔལ་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་གི་ཞབས་སར་བཅརཝ་ད་ལུ་ཏེ་ད་ང་དགེ་སློང་གི་སྡོམ་པ་ཞུ་ཚར་ཡི། ཏེ་དེ་འབད་ནི་འདི་གིས་ད་ཁྱོད་མ་འོངས་པ་ལུ་ད་ཁྱོད་ལུ་ཏེ་ལུང་བསྟན་ལེགས་ཤོམ་འདུག་ཟེར་ཏེ་ཡར་རྟ་མགོ་གི་ཆོས་རྗེ་མི་ཕམ་ཚེ་དབང་བསྟན་འཛིན་དེ་ཁོ་ལུ་དགུང་ལོ་60་བཞེས་ཞིནམ་ཏེ་60། ད་ཨ་ནི་ཁོ་ལུ་ད་རུང་མ་འོངས་པ་གི་ཏེ་ད་གདུང་སྲས་འདི་ཚུ་འཁྲུངས་ནི་གི་ལུང་བསྟན་ཡོདཔ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་ཨ་ནི་ཁོ་ལུ་ཏེ་དཔལ་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་གིས་མི་ཕམ་ཚེ་དབང་བསྟན་འཛིན་ལུ་གནང་གནངམ་ཨིན་མས་ལགས། ཨིན་མས། ཏེ་མོ་ཨ་ནི་སྒང་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་དགུང་ལོ་29། དེ་སྒང་ལས་ཏེ་འབྲུག་གདུང་སྲས་ཚེ་དབང་བསྟན་འཛིན་དགུང་ལོ་60་བཞེས་ཞིནམ་ཨིན་རུང་རྩ་བའི་བླ་མའི་གི་བཀའ་སྦེ། ད་ཨ་ནི་སྦེ་ཁོང་གཉིས་ལས་སྦེ་དེ་ལས་ཏེ་སྤྱི་ལོ་1634་ལུ་དེ་ལས་ད་ཨ་ནི་ལུ་ནཱ་སྲསམོ་རིན་ཆེན་དཔལ་འཛོམས། ཟེར་འཇིག་རྟེན་གཏན་འཛིན་མ་ཟེར་ད་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་གྲུབ་པ་ཐོབ་པའི་གི་རྣལ་འབྱོར་མ་ཅིག་ཨིན་པས་ལགས། ཏེ་སྤྱི་ལོ་1638་ལུ་ཏེ་རྒྱལ་སྲས་བསྟན་འཛིན་རབ་རྒྱས་ཏེ་འཁྲུངས་འཁྲུངསམ་ཨིན་པས། ད་ཨ་ནི་འཁྲུངས་སྦེ་སྦེ་ཏེ་ད་རྒྱལ་ཡུམ་དམ་ཆོས་བསྟན་འཛིན་འདི་མོ་ལུ་འབད་བ་ཅིན་དགུང་ལོ་55་ཏེ་བཞེསཔ་ད་ལུ་སྤྱི་ལོ་འབད་བ་ཅིན་1660་ལུ་ཏེ་དགོངས་པ་རྫོགས་སོང་མི་གི་ལོ་རྒྱུས་མས་ལགས། ཨིན་མས། ད་ཨ་ནི་སྦེ་སྦེ་ད་དེ་ལས་ཚུར་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ར་འགོ་བཙུགས་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་ག་ཅི་གི་དཔལ་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་གིས་ཏེ་ཕྱོགས་ལུ་སོ་སོ་གི་སྦྱིན་བདག་ཚུ་གིས་ཏེ་འབུལཝ་འདི་ཚུ་ཏེ་དེ་ལས་ཚར་གཅིག་བ་ཚར་གཅིག་མངམ་སྦེ་འོང་། ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་སྦེ་དེ་ལས་ཏེ་ཤར་ཝང་སྤ་གསུམ་ལས་ཚུར་གྱི་ཧེ་མ་གི་སྦྱིན་བདག་ཏེ་ད་ཨ་ནི་སྦེ་ཡོད་མི་འདི་ཚུ་གི་ཁ་ཐུག་ལུ་འབད་ས་ཅིག་རུང་ཏེ་ད་ང་བཅས་ཀྱི་དཔལ་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་ལུ་ཏེ་ད་ཉིནམ་གཅིག་བ་ཉིནམ་གཅིག་ཏེ་སྦྱིན་བདག་མངམ་སྦེ་ཐོན། ཞབས་སར་བཅར་མི་ལུ་འབད་ས་ཅིག་རུང་མངམ་སྦེ་ཐོན་པའི་འོག་ལས་དེ་ལས་ཏེ་ད་ཨ་ནཱ་ལས་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་ད་དཔལ་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་ལུ་བླམ་ཁག་ལྔའི་གི་ངོ་ལོག་ཏེ་ཧེ་མ་འདི་ད་ཨ་ཙི་ཙི་ཁོང་གིས་བླམ་ཁག་ལྔ་འདི་ཚུ་གིས་ཏེ་མ་རངས་པར་ཏེ་དེ་སྦེ་སྡོདཔ་སྨོ། ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཅིག་ར་མ་འབད་བས་སྨོ། ད་ཨ་ནི་ལས་ཏེ་ཚར་གཅིག་བ་ཚར་གཅིག་ཏེ་དེ་སྦེ་སུ་སྦེ་སུ་སྦེ་ཏེ་ཐོན་དོ་ཨིན་མས། ད་ཉིནམ་གཅིག་བ་ཉིནམ་གཅིག་ཚུན་ཚོད་དཔལ་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་གི་ཏེ་ཕྲིན་ལས་ཀྱི་མཐའ་འདི་ཏེ་ཉིནམ་གཅིག་བ་ཉིནམ་གཅིག་ཕར་རྒྱས་སུ་རྒྱས་སུ་རྒྱས་སུ་སྦེ་འགྱོ། མི་སེར་འབད་ས་ཅིག་རུང་ཏེ་ད་ང་བཅས་ཀྱི་འབྲུག་པའི་གི་དཔལ་འབྲུག་པའི་གི་མངའ་འོག་ལུ་ཏེ་ཉིནམ་གཅིག་བ་ཉིནམ་གཅིག་མངམ་སྦེ་ཏེ་འཛུལ་བའི་འོག་ལས་དེ་ནང་ལུ་གཙོ་བོ་ང་གིས་ཏེ་ད་ཁ་ཙ་ཞུ་ཡི་སྨོ། ཏེ་ང་བཅས་བླ་མ་ཁག་ལྔའི་གི་ནང་ལས་གཙོ་བོ་དེ་གནས་རྙིང་པ་དང་ལྷ་པ། དེ་གི་འོག་ལུ་ཤུགས་ཆེ་ཤོས་དགེ་ལྡན་ཤིང་རྟ་པ་དེ་ཨིན་པས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ལྕགས་ཟམ་པ་དང་འབའ་ར་བ་དེ་དེ་སྒང་གནམ་མེད་ས་མེད་སྡེ་པ་ཧུ་སྦོམ་མེན་མི་ཁོང་ར་སྦྱིན་བདག་ཆུང་ཀུ་རེ་བཅས་སྦེ་བཞུགས། ཏེ་ཨིན་རུང་དེ་ནང་ལུ་དབང་ཆེ་ཤོས་ཁོང་སྦེ་ཧེ་མ་ལས་ར་ནཱ་ཁོང་དང་གཅིག་ཁར་འབྲེལ་བ་འཐབ་འབད་ནི་དེ་གིས་ཁོང་གི་དབང་ལུ་ཤོར་དེ་གིས་ཁོང་གིས་འབད་ཟེར་མི་དེ་འབད་དགོ་པས། ཏེ་འགྱོ་འགྱོཝ་ཨིན་མས་པ་ལགས། ཏེ་ང་བཅས་ར་ཞོ་དབ་ཟེར་ཕོག་ནི་ཡོདཔ་སྨོ། ཏེ་ད་ག་ཅི་ལོ་བསོད་བདེ་མེད་པའི་ཧེན་ལེབ་བྱུང་མི་དེ་བསོད་ནམས་ཅན་གྱི་ཞོ་ལས་ཟ་མི་ཟ་ཟེར་སླབ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ད་ཨ་ནི་སྦེ་འགྱོ་འགྱོཝ་ཨིན་པས། ཏེ་དེ་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་ཏེ་ཀཿཐོག་པའི་གི་དེ་ང་བཅས་ར་ངོ་ལོག་ཚར་གཅིག་གིས་མ་བཅག་པས། ད་དེ་ལུ་ཤུལ་ཤུལ་ལས་མར་སེམས་རྟོགས་ཁ་གི་ཏེ་རྫོང་གི་དེ་ཚུ་ནང་ཕར་ཐོན་འོང་ལགས། ད་ཨ་ནི་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ཀཿཐོག་པའི་གི་དེ་བླ་མ་ཁག་ལྔའི་གི་གྲལ་བརྩི་བ་ཅིན་ཏེ་བླ་མ་ཁག་དྲུག་འགྱོ་ནི་མས་པ་ཏེ་ཨིན་མས། ད་ཨ་ནི་སྦེ་ཏེ་བླ་མ་ཁག་ལྔ་ཟེརཝ་ད་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཁོང་ཁག་ལྔ་པོ་དེ་བརྩི། དེ་གུ་ལུ་ཀཿཐོག་པ་དེ་ར་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ར་གྲལ་ཁར་མ་གཏོགས་པར་ཏེ་དེ་ནང་ལས་ཀཿཐོག་པའི་གི་ནང་ལས་སྤྱིར་བཏང་གི་གྲལ་ཁར་སྦོམ་མེན་མ་གཏོགས། དེ་འབད་ས་ཅིག་རུང་ལོག་ཤུལ་ཤུལ་ཏེ་མར་བླ་མ་དཔལ་ལྡན་ཟེར་མི་དེ་ཀཿཐོག་པའི་གི་ཨིནམ་ཚུ་ཅིག་ཡོདཔ། མེན་ཀཿཐོག་པའི་གི་བརྒྱུད་འཛིན་ཨིན་པས་ཁོ། ད་ཨ་ནི་སྦེ་སྦེ་སྦེ་དེ་ལས་ཨ་ནི་གི་སྐབས་ལུ་ཏེ་ད་མར་ལས་ཡར་ལྕགས་རི་གི་ཁ་ཐུག་ལུ་དེ་སྒང་དཔལ་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་ཏེ་བཞུགས་སའི་གདན་ས་ལྟེ་བ་དེ་ང་བཅས་ར་ལྕགས་རི་རྡོ་རྗེ་གདན་འབད་ནི་དེ་གིས་ཏེ་ཉིནམ་ཨ་རྟག་ར་ཏེ་འབུལ་བ་ཕུལ་མི་ཏེ་རྫོགས་ནི་མེད་པར་ད་ཨ་ནི་སྦེ་འོང་སྡོདཔ་ད་ལུ་ཏེ་དེ་ལས་ཏེ་ང་བཅས་ར་ནཱ་བླམ་གནས་རྙིང་དང་ལྷ་པའི་གི་ཕྱོགས་གཏོགས་དེ་ཚུ་གིས་དེ་ལས་ལམ་ཁ་ལས་དེ་ལས་ཏེ་མི་དེ་ཚུ་བཟུང་། དེ་ལས་ཏེ་འབུལ་བ་ཡང་བཏང་མ་བཏུབ། དེ་ལས་ང་བཅས་ར་ནི་ག་ཏེ་གུ་ཏེ་ལས་ཕར་དཔལ་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་གིས་ནི་ཐོ་བཀལ་བར་བཏང་ནུག་པ་སྨོ། ཨ་ནི་ཐོ་དེ་ཚུ་ལུ་བརྟེན་ཏེ་གིས་ཏེ་ཁོང་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་ཏེ་ངལ་མ་རངས། ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་སྦེ་དེ་ལས་ཏེ་སྡོད་དེ་གིས་སྦེ་དེ་ལས་ཏེ་ཨིན་རུང་ཏེ་དཔལ་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་གིས་ཨ་ནི་སྦེ་འབདཝ་མས་ཟེར་རུང་ཏེ་ད་ལྟོ་གནས་སྐབས་ཅིག་འབད་ས་ཏེ་ཁོང་གིས་དེ་སྦེ་འབདཝ་སྨོ། ཕུགས་ལུ་ཏེ་འབྲུག་པའི་གི་བསྟན་པ་ལུ་གནོད་མ་ཚུགསཔ་ཨིན། ཏེ་ད་ལྷ་བླ་མའི་གི་ལུང་བསྟན་ཏེ་དེ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་ཁོ་ར་གིས་མཁྱེན་མས། དེ་འབད་ནི་དེ་གིས་དེ་ཚུ་ལུ་ཐུགས་ཀྱི་སྣང་དག་ག་ནི་ཡང་མ་བསྐྱེད་པར་ད་ཤར་ཝང་སྤ་གསུམ་ཆ་མཉམ་གྱི་སྦྱིན་བདག་བཤལ་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་སྒ་སྐོར་ལུ་བྱོན་ནི་ཨིན་ཟེར་ཏེ་ཐུགས་ཐག་བཅད་ནུག་པ། ཏེ་དེ་ལས་ཏེ་དེ་སྒང་ཏེ་སྒ་སྐོར་ལུ་བྱོནམ་ད་ལུ་དགའ་ཏོག་ཏོ་མིན་ནུག་མས། ཏེ་ག་ཏེ་གུ་ཏེ་ལས་ཕར་བླམ་ཁག་ལྔའི་གི་ཏེ་སྡེ་ཚན་དེ་ཚུ་གིས་བསྒྲིགས། དེ་ལས་ལ་ལུ་གིས་སྐུ་ཚེ་རྐྱབ་ས་ལས་རྐྱབ། ད་ཨ་ནི་སྦེ་ལ་ལུ་གིས་ལམ་བཀག་ས་ལས་བཀག། ད་ཨ་ནི་སྦེ་འབད་དེ་འབད་ས་ཅིག་རུང་ད་ད་ལྟོ་ང་གིས་འབྲུག་ཚེ་འདི་གིས་སྦེ་ཏེ་སྡོད་ད་པ་ཅིན་ཏེ་ལུགས་གཉིས་ཀྱི་བསྟན་པ་འདི་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་མ་པ་ལས་བཙུགས་མི་བཏུབ། དེམ་ཅིག་བར་ན་ཁོ་ལུ་ང་བཟུམ་ཅིག་མེད་པ་ཅིན་ཏེ་ད་རུང་ཧེ་མ་བཟུམ་སྦེ་ར་ཏེ་རེ་རེ་གིས་རེ་རེ་དབང་ཚད་བཏབ། རེ་རེ་གིས་རེ་རེ་དེམ་རེ་འབད་འབད་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་འབྲུག་པའི་མི་སེར་དེ་ཚུ་ལུ་ར་ཏེ་མ་འོངས་པ་ནང་ལུ་ཉམ་ཐག་ནི་ཨིན་མས་ཟེར། ཏེ་གཙོ་བོ་ང་བཅས་རའི་ལྷོ་ལུངམ་འདི་ནང་ཡོད་པའི་གི་ཏེ་མི་སེར་ཉམ་ཆུང་དེ་ཚུ་གི་ཏེ་ཐུགས་ལུ་དགོངས་དེ་གི་དོན་དག་ལུ་ཐུགས་རྗེ་གནང་སྟེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ད་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་ཏེ་ད་རྒྱལ་ཁབ་འདི་གཙང་མ་ཅིག་ ཁྲིམས་ལུགས་ཅིག་ཆོས་སྲིད་ལུགས་གཉིས་ཀྱི་ད་ལྡན་པ་ཅིག་ཏེ་བཟོ་ནི་གི་ཐུགས་ཐག་བཅད་གནང་། དེ་ལས་ཏེ་སྒ་སྐོར་ལུ་ཏེ་ད་རེས་ནངས་པ་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་ར་ཏེ་ད་ག་ཅི་ལོ་འདེམས་ངོ་འདི་ཚུ་བཤལ་འགྱོ་དགོ་པས་མེན་ན་ཏེ་སྨོ། ད་ཨ་ནི་ག་ཅི་ལོ་གོ་བ་བརྡ་སྤྲོད་འབད། ཨ་ནི་ཨ་ནི་སྦེ་འབད་ནི་ཨིན། ཨ་ནི་སྦེ་ཨིན་ཁས་བླངས་གསལ་བསྒྲགས་ཀྱི་དོན་ལུ་སྨོ། ད་ཨ་ནི་བཟུམ་ཅིག་མས་པ་ཏེ། ད་ང་བཅས་ར་ཆོས་སྲིད་ལུགས་གཉིས་ཀྱི་བསྟན་པ་བཙུགས་པའི་འོག་ལས་ཏེ་སྲིད་ཀྱི་ལམ་ལུགས་དེ་དགོ་ར་དགོ་པས། ད་ཨ་ནི་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་སྒ་སྐོར་ལུ་བྱོན་ནི་ལུ་ཏེ་ཐུགས་ཐག་བཅད་དེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ཨ་ནི་སྒང་ལུ་ཏེ་དཔལ་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་ཁོ་ར་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་ཏེ་ཕྱག་ཞུ་མི། དེ་ལས་ཏེ་ད་གཅིག་ཁར་ལུ་ཏེ་རྟེན་གྱི་གཙོ་བོ་རང་བྱུང་ཁརྶ་པཱ་ཎི་འདི་ཏེ་ག་ཏེ་གུ་ཏེ་ཡུལ་ཕྱོགས་དེ་ཚུ་ནང་ཕར་འབག་བྱིན་གྱིས་བརླབས། ས་ཕྱོགས་དེ་ཚུ་ཆ་མཉམ་ར་བྱིན་གྱིས་བརླབས། དེ་སྒང་ལུ་དཔལ་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་ང་བཅས་ཀྱི་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་མ་བྱོནམ་ད་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ར་འདྲེ་སྲིན་འདི་ཚུ་གི་ཕྲ་མེན་འདི་ཚུ་གི་ཡུལ་སྦེ་ར་བཅའ་སྟེ་ཡོད་ཟེར་ལ་ལུ་ཅིག་ཨིན་མས། ཨ་ནི་སྦེ་མས་མས། ཏེ་དེ་ལས་ཏེ་ད་ཕྱི་རུ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་འདྲེ་དང་གདོན་གྱིས་ག་ཏེ་འགྱོ་རུང་ཏེ་ད་མི་འདི་ཚུ་གི་ཚེ་སྲོག་ལུ་ནི། ཉི་མ་འབད་བ་ཅིན་ཨརཝ་དང་ཇག་པ་གིས་སྦེ་ཏེ་གཞན་འདི་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཡུལ་ཏེ་གྱོང་ཐོས་དང་གྱོང་མེད་འབད་དེ་འབད་ས་ཅིག་རུང་དེ་ནང་ལུ་ཏེ་ད་སྟབས་མ་བདེཝ་ཐོན་མི་ལོ་རྒྱུས། ད་ཨ་ནི་དཔལ་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་ནཱ་བྱོན་ཆོས་སྲིད་ལུགས་གཉིས་ཀྱི་བསྟན་པ་འདི་བཙུགས་ད་ཤུལ་ལས་འགོ་བཙུགས་ཏེ་དེ་ཚུ་ཆ་མཉམ་ར་འཇམ་ཏིང་ཏིང་སྦེ་འགྱོ་འགྱོཝ་ཨིན་པས། ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ལུ་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ང་བཅས་ཀྱི་རྒྱལ་ཁབ་ལུ་ཏེ་བཀའ་དྲིན་ཆེན་པོ་ཅིག་ཨིན་མས་ཟེར་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ག་ར་གིས་ཤེས་དགོ་པས་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་དཔལ་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་གི་རྟེན་གྱི་གཙོ་བོ་རང་བྱུང་ཁརྶ་པཱ་ཎི་གིས་དབུ་གཙོས་པའི་གི་ད་ང་བཅས་ར་འཛམ་བུ་གླིང་ནང་ལུ་ད་ཨ་ནི་རང་བྱུང་ཁརྶ་པཱ་ཎི་ཟེར་མི་འདི་ཚུ་ཚར་གཅིག་མཇལ་ད་པ་ཅིན་ཏེ་ངན་སོང་ལུ་འགྱོ་མ་དགོཔ་ཐག་ཆོད་མས། ཏེ་ད་ཨ་ནི་བཟུམ་མའི་གི་སྐལ་བ་བཟང་པོ་སྨོ། ཏེ་ད་ལཱ་ཁག་སྦེ་ཡར་མཇལ་བར་འགྱོ་མ་དགོ་པར་ཏེ་ག་ཏེ་གུ་ཏེ་གིས་ཏེ་ཡུལ་ཕྱོགས་འདི་ཚུ་ཤེས་བསྣམས་བྱོན་ཏེ་རྟེན་གྱི་མཇལ་ཁ་གནང་། སྤྱན་རས་གཟིགས་ཀྱི་བཀའ་དབང་འདི་ཚུ་གནང་སྟེ་གིས་སྦེ་ད་ཨ་ནི་སྦེ་བྱོན་ནི་གི་དོན་དག་ལུ་དེ་ལས་ཏེ་འགག་སྐོར་ལུ་བྱོན་བྱོནམ་ཨིན་པས་ལགས། ད་སྤྱི་ལོ་འབད་བ་ཅིན་1626 དེ་གི་ཏེ་ད་འགོ་གསརཔ་བཙུགསཔ་དང་བསྟུན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་གདན་ས་ལྕགས་རི་ལས་སྦེ་འགོ་བཙུགས། དེ་ནང་ལས་ཕར་ཆིབས་གྲལ་བཅགས། ད་ཨ་ནི་སྦེ་ཏེ་ད་ཆིབས་གྲལ་བཅག་དགོ་མི་འདི་དཔལ་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་ཁོ་རའི་གི་ཆེ་བ་སྟོན་ནི་གི་དོན་དག་ལུ་མེན་མས། དེ་ནང་ལུ་ཏེ་རང་བྱུང་ཁམས་གསུམ་ཟེར་ནི་ག་ཅི་ལོ་ག་ཅི་ལོ་ང་ཁརྶ་པཱ་ཎི། ཁརྶ་པཱ་ཎི་ཟེར་མི་འདི་ཚུ་གནམ་མེད་ས་མེད་རྩ་ཆེ་ཡིད་བཞིན་གྱི་ནོར་བུ། ཏེ་རྒྱལ་བ་ཀ་ཡི་གི་ད་རྟེན་ཁྱད་པར་ཅན་པོ་ད་དེ་ལུ་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ད་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ཞུ་སྟེ་ཡོདཔ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་ཏེ་ཆིབས་གྲལ་བཅགས་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ད་མ་ར་རྟེན་འབྲེལ་གྱི་ཆེ་བ་དང་མ་འོངས་པ་ནང་དཔལ་ལྡན་འབྲུག་པའི་འཕྲིན་ལས་ཀྱི་ མཐའ་རྒྱས་ནི་གི་ཐུགས་བཞེད་གནང་སྟེ་གིས་སྦེ་ཏེ་འབྲུག་ཆེན་ངག་དབང་ཆོས་ཀྱི་རྒྱལ་པོ་གི་གདན་ས་ཕར་སྟོད་འཕྲིན་ལས་སྒང་ལུ་བྱོན་བྱོནམ་ཨིན་མས། ཏེ་འཕྲིན་ལས་སྒང་ལུ་བྱོན། ཏེ་ཕར་འཕྲིན་ལས་སྒང་ལས་བྱོན་ཞིནམ་ལས་ཏེ་ཕར་ནང་ལུ་དང་མ་ར་ཏེ་རོགས་ཕར་སྟོད་པའི་ས་ཡོད་པའི་གི་སྟོད་པའི་གི་དབུ་ཆེ་སྦྱིན་བདག་འདི་ཚུ་ག་ར་འཛོམས་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ད་རྟེན་གྱི་མཇལ་ཁ་ཞུ། དཔལ་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་ལས་ཏེ་ཚེ་དབང་ཞུ། ཚེ་དབང་གསོལཝ་བཏབ། ཚེ་དབང་ཞུ་སྟེ་གིས་སྦེ་ད་ཨ་ནཱ་ལུ་དབང་ཡོན་འདི་ཚུ་རྒྱ་ཆེན་པོ་སྦེ་ཕུལ། དེ་ལས་སྦེ་དེ་ནང་ལུ་ཏེ་ཆོས་སྐྱོང་ཡེ་ཤེས་མགོན་པོ་ལྕམ་དྲལ་འཁོར་དང་བཅས་པ་ལུ་ཏེ་མགོནམ་སྟོང་ཚོགས་ཟེར་བཏང་ནི་ཡོདཔ་ད་ནཱ་བ་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་དང་ཏེ་བསང་མཆོད་དང་བསྐང་གསོ་འདི་ཚུ་རྒྱས་པར་བཏང་། དེ་ལས་སྦེ་ཏེ་ཕར་རིམ་པ་བཞིན་དུ་ཏེ་ཤར་ཁ་ཐུག་ལུ་བྱོན་བྱོནམ་མེན་ན། འགག་སྐོར་འཕྲིན་ལས་སྒང་ལས་སྦེ་ཏེ་ཤར་ཁོ་ཐང་ལ་ལུ་བྱོན། ཡར་ཤར་ཁོ་ཐང་ལ་ལུ་ཏེ་ད་ག་ཅི་ལོ་ཡོངས་འཛིན་ངག་གི་དབང་ཕྱུག་གི་གདན་ས་ཁོ་ཐང་བྱང་ས་རྫོང་ཟེར་མི་ནང་ལུ་བཞུགས། དེ་ནང་ལུ་ཏེ་ཆོས་སྐྱོང་ལུ་ཏེ་གསོལ་ཁ་དེ་ལས་ཏེ་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་མངའ་གསོལ་ཏེ་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་ཏེ་བསང་མཆོད་འདི་ཚུ་རྒྱས་པར་གནང་། དེ་ལས་སྦེ་མར་ཏེ་ད་རྡོར་ལུང་མགོནམ་དང་ཕག་མོ་གི་གནས་འདི་ཚུ་ཆ་མཉམ་ར་ཏེ་གནས་གཟིགས་ཞིབ་ཆ་སྦེ་མཛད། དེ་ནང་ལུ་སྒྲུབ་སྡེ་ཡོད་དོ་མས་ཧེ་མ་ལས། ད་ཨ་ནཱ་ལུ་ཡོད་མི་གི་སྒྲུབ་སྡེ་ཚུ་གི་ཏེ་བློ་དང་འཚམས་པའི་གི་ཏེ་ཆོས་ལུང་དབང་ལུང་འདི་ཚུ་གནང་། ད་ཨ་ནཱ་སྦེ་བཞུགས་ཅིག་གི་བར་ན་ཀོ་ལུ་དེ་ལས་མར་ཇ་ལ་པའི་སྦྱིན་བདག་འདི་ཚུ་གིས་ཏེ་གདན་འདྲེན་ཞུ་བཞིན་དུ་སྦེ་ཏེ་ད་གཏེར་སྟོན་རྡོ་རྗེ་གླིང་པའི་གི་གདན་ས། ད་གཏེར་སྟོན་རྡོ་རྗེ་གླིང་པ་འདི་ང་བཅས་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལྟ་བ་ཅིན་དུས་རབས་14 པའི་ནང་བྱོན་བྱོནམ་ཨིན་མི་ཚུ་ཅིག་ཡོད་ལགས། ད་ཨ་ནི་གཏེར་སྟོན་རྡོ་རྗེ་གླིང་པའི་གི་གདན་ས་དེ་ལས་ཤེལ་གླིང་དགོན་པ་ཟེར་མི་བརྒྱུད་དེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ཇ་ལ་དང་ཏེ་དེ་ཁ་ལས་སྦེ་ཏེ་མར་བྱ་རོག་སྒང་ཚུན་ཚོད་བྱོན་ཡི་ཟེར་མས་པ་ལགས། བྱ་རོག་སྒང་ཚུན་ཚོད་ཏེ་མར་ཞབས་ཀྱིས་བཅགས། ཏེ་ད་ཨ་ནཱ་ལུ་ཏེ་བྱ་རོག་རྫོང་པ་ཕྱུག་མོ་ཟེར་མི་འདི་གིས་ཏེ་ཞབས་ཏོག་བསྙེན་བཀུར་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་སྦེ་ཞུ། ཏེ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་འབད་ཡི་གི་ལོ་རྒྱུས་ཨིན་པས་ལགས། དེ་ལས་སྦེ་ཏེ་མར་ལས་ཡར་སྦེ་ཤེལ་གླིང་དགོན་པ་ལུ་ཏེ་ད་མར་ག་ཅི་ལོ་བྱ་རོག་སྒང་ར་ཨིན་མས། ཏེ་ཤེལ་གླིང་དགོན་པ་ལུ་ཏེ་དཔལ་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་གིས་ད་ཨ་ནཱ་ལུ་རྡོ་གུ་ལུ་ཞབས་རྗེས་བཅས་ཏེ་བཞག་སྟེ་གིས་སྦེ་གསལ་རི་རི་སྦེ་ཏེ་བཞག་གནང་ཡི་ཟེར་མི་ཏེ་མ་ཏེ་ད་རེས་ནངས་པ་མཇལ་ནི་ཡོད་དོ་འོང་མེན་ན། ཏེ་ང་བཅས་འདི་མར་མ་ལྷོད་པར་མི་ཤེས་པས། ད་ཨ་ནཱ་ལས་སྦེ་ཏེ་ད་མར་ལས་ཡར་སྦེ་འབད་ཞིནམ་ལས་ད་རུང་ཏེ་དེ་ནང་གི་སྦྱིན་བདག་ཏེ་ཤར་འོ་ཆེ་དང་ངག་དབང་འདི་ཚུ་གིས་ཏེ་ད་གདན་འདྲེན་ཞུ་སྟེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ཡར་ཤར་འོ་ཆེ་ འོ་ཆེ་རྫོང་ལུ་བྱོན། ད་ཨ་ནཱ་ལུ་དེ་སྒང་ཏེ་ཤར་འོ་ཆེ་ལུ་ཏེ་ཁོང་ཕ་ཇོ་འབྲུག་སྒོམ་ཞིག་པོ་གི་སྲས་ཏེ་གསང་བདག་གར་སྟོན་གྱི་གདུང་ལས་མར་བྱོན་བྱོནམ་འོ་ཆེ་ཞལ་ངོ་ཟེར་མི་འདི། ཏེ་ཨ་ནི་ལས་བར་ན་ཀོ་ཅིག་ལས་ཏེ་ད་ཨ་ཙི་ཅིག་ཁོང་ར་ཏེ་སྤུན་ཆ་མ་འགྲིག་པར་ད་ཕོ་རྒནམ་དང་ནུ་གཅུང་ཨིནམ་འོང་ནི་མས། ང་ལྟ་བ་ཅིན་སྤུན་ཆ་སྦོམ་ཤོས་བསོད་ནམས་རྒྱལ་པོ་གི་བུ་བརྒྱུད་འདི་ཚུ་གིས་ཏེ་ཡར་འོ་ཆེ་རྫོང་བཟུང་། ཏེ་སྤུན་ཆ་ཆུང་བ་ཏེ་གོང་བུ་ཟེར་མི་གི་བུ་གཉིས་ཡོད་དོ་འོང་མས། ད་ཨ་ནི་གིས་ཏེ་ང་མར་ཤར་ངག་དབང་པའི་གི་གཡུས་བཟུང་སྟེ་གིས་སྦེ་གཅིག་གིས་གཅིག་ལུ་ཆགས་སྡང་འབད། ཏེ་མ་པ་གཉིས་ཆ་ར་རུང་ཏེ་ཕ་ཇོ་སྟོད་འདི་འབྲུག་སྒོམ་ཞིག་པོ་གི་གདུང་ཨིན་མས། མར་གསང་བདག་གར་སྟོན་གྱི་ཨིན་རུང་ཏེ་ང་བཅས་ར་བར་ན་ལས་ཨ་ནི་སྦེ་སྟབས་མ་བདེཝ་ཐོན། ཏེ་དེ་ཚུ་ཧེ་མ་ག་གིས་བར་ན་འདུམ་འགྲིག་རུང་འགྲིག་མ་ཚུགས་པར་ཏེ་སྡོད་སྡོདཔ་འདི་ད་ཨ་ནཱ་ལུ་དཔལ་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་བྱོན་ཞིནམ་ལས་སྦེ་ཏེ་ཁོང་ཏེ་ད་ཞལ་ངོ་ཏེ་ཕན་ཚུན་གྱི་བར་ན་ཀོ་ལས་ཏེ་འདུམ་འགྲིག་འདི་ཚུ་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་འབད། ཏེ་ཁོང་གིས་ཏེ་དཔལ་ལྡན་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་གི་བཀའ་ལུ་གནས་ཏེ་གིས་ཡོདཔ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ད་ཨ་ནཱ་ལུ་ཏེ་ཧེ་མ་དེ་གི་ས་ཆ་དེ་གི་ཡུལ་གྱི་མིང་ལུ་གོང་ལས་ཁ་ཟེར་སླབ་ཨིན་ཟེར་མས་པ་ལགས། ད་ལོག་ཤུལ་ཤུལ་ད་ཨ་ནི་དཔལ་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་གིས་འདུམ་འགྲིག་འདི་ཚུ་མཛད་ཚུགས་ནི་དེ་གིས་ཏེ་ས་ཡི་གི་མིང་ལུ་གོང་ལྡིང་ཁ་ཟེར་ཏེ་དེ་སྦེ་བཏགས་བཏགས་གནང་ཡི་ཟེར་མས། ཨིན་རུང་ད་རུང་བར་སྐབས་ཅིག་ལས་ཏེ་གཡུས་ཀྱི་མིང་ཏེ་ད་རེས་ནངས་པ་ཡང་གོང་ལྡིང་ཁ་ཟེར་ར་སླབ་དོ་འོང་ནི་མས། ཏེ་ག་དེ་སྦེ་ཨིན་རུང་ཏེ་གོང་ལྡིང་ཁ་ཟེར་བཏགས་བཏགསཔ་ཨིན་ཟེར། དེ་ལས་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ར་སྦྱིན་བདག་ཏེ་ད་འོ་ཆེཔ་དང་ངག་དབང་འདི་ཚུ་ཆ་མཉམ་ར་ད་ཨ་ནཱ་ལུ་འཛོམས། ཏེ་ཡར་གོང་ལྡིང་ཁ་ལུ་ཨིན་མས་ལགས། ད་ཨ་ནི་གཡུས་ཀྱི་ལྟེ་བ་ཕོག་སའི་གི་ས་ཏེ་གོང་ལྡིང་ཁ་གི་སྤང་སྦོམ་ཅིག་ནང་ལུ་ས་གོ་སྦོམ་ཅིག་ནང་ལུ་ཏེ་རྡོ་ཡི་གི་ཁྲི་བརྩིགས་ཞིནམ་ཏེ་དེ་ནང་ལུ་དང་པ་ར་ཏེ་རང་བྱུང་ཁརྶ་པཱ་ཎི་གི་སྟེང་གི་མཇལ་ཁ། དེ་བཟུམ་སྦེ་དཔལ་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་གི་ཞབས་ས་ལས་ཏེ་ཚེ་དབང་ཞུ་ཡི་གི་ཡོན་ཕུལཝ། ཏེ་ཡོན་ཤར་གྱི་དེ་ནང་གི་ད་འོ་བྱེཔ་ངག་དབང་འདི་ཚུ་གིས་ར་འབུལ་བ་མ་ཐུབ་ཐུབ་སྦེ་ཕུལ། ཏེ་དེ་ནང་ཧེ་མ་ལུ་ཆུ་མིན་འདུག་མས། ཏེ་ཆུ་མེད་དེ་འབད་ས་ཅིག་རུང་ཏེ་དཔལ་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་ཕར་བྱོན་ཞིནམ་ད་ཨ་ནཱ་ལུ་ཆུ་བཅད་ཚུལ་གནངམ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ད་ལྟོ་ཡང་ད་ཨ་ནི་རྣམ་རྒྱལ་བཟང་ཆུ་ཟེར་ཡོད་ཟེར། རྣམ་རྒྱལ་བཟང་ཆུ་ཟེར་མི་ཅིག་ང་བཅས་ཀྱིས་ག་ཅི་ར་གོ་ཡི། དེ་ལས་དེ་ནང་ལུ་ཏེ་ད་ལྷ་ཁང་ཅིག་ཡོད་མི་དགོནམ་ཅིག་ཡོད་པའི་གི་མིང་ལུ་ཡང་ཏེ་མིང་བསྒྱུར་བཅོས་མཛད་དེ་གི་སྦེ་རྣམ་རྒྱལ་ཆུ་གླིང་ཟེར་གནང་སྦེ་སྦེ། དེ་ལས་སྦེ་ཏེ་དཔལ་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་ཏེ་ད་ཨ་ནི་གོང་ལྡིང་ཁ་ལུ་བཞུགསཔ་ད་ལུ་ཏེ་ཨ་ནི་དགུང་ཞག་བཞུགས་སའི་གི་གནས་པའི་གི་ཁྱིམ་ནང་ལུ་ཏེ་གོང་ལྡིང་ཁ་ལུ་གསོལ་རས་སྦེ་གནང་གནང་མི་གི་ཏེ་དཔལ་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་གི་ཕྱག་བྲིས་དང་ཏེ་རྡོ་རྗེ་དང་དྲིལ་བུ་འདི་ཚུ་ ཏེ་ད་ལྟོ་ཡང་ཏེ་དེ་སྦེ་མཇལ་ནི་ཡོདཔ་ཨིན་མས་ལགས། ཏེ་དེ་ལས་སྦེ་ཏེ་ནཱ་རིམ་པ་བཞིན་དུ་ཤར་ཕར་ཡུལ་ལས་བརྒྱུད་དེ་ཏེ་མཚུངས་མེད་རྒྱལ་དབང་རིན་པོ་ཆེ་ངག་དབང་གྲགས་པའི་གི་གདན་ས། ཏེ་ད་མཚུངས་མེད་རྗེ་རིན་པོ་ཆེ་ངག་དབང་གྲགས་པ། ཏེ་ཨ་ནི་གི་གདན་ས་ཏེ་དར་རྒྱས་དགོན་པ་ལུ་བྱོན། ད་ཨ་ནཱ་ལུ་ཆོས་རྩེ་དོང་ཁ་གི་སྦྱིན་བདག་དང་དེ་ལས་ཤར་ལུ་མི་གི་སྐྱེ་བོ་ཕོ་མོ་ག་ར་ལུ་ཏེ་དེ་ཚུ་ལུ་ཏེ་ཚེ་དབང་ལ་སོགས་པའི་གི་ད་དམ་པའི་ཆོས་ཀྱི་སྦྱིན་པ་ཏེ་རང་གིས་ག་གསོལཝ་བཏབ་དོ་བཟུམ་སྦེ་གནང་ཞིནམ་ལས་སྦེ་དེ་ལས་དགའ་སེ་དང་ན་ཧིང་གཡུལ་ས་ལས་ཡར་སྦེ་ཐོན་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་དེ་ནང་ལུ་ཡང་ས་འདུལ་བྱིན་རླབས་འདི་ཚུ་མཛད་སྦེ་ཏེ་ཡར་དཔལ་ངག་དབང་ཆོས་ཀྱི་རྒྱལ་པོའི་གི་གདན་ས་ ཏེ་ཁུ་བྱུག་ཆོས་སྐྱོང་ཕོ་བྲང་ལུ་ཏེ་བྱོནམ་ད་ལུ་ད་ཨ་ནཱ་ལུ་སྒོམ་ཤིང་ཅིག་གི་རྩ་བ་ལུ་བཞུགསཔ་ད་ལུ་ཏེ་དཔལ་ཡེ་ཤེས་མགོན་པོ་གི་ཞལ་ཨ་ནཱ་ལུ་གཟིགས་གཟིགསཔ་ཨིན་ཟེར་ཏེ་དེ་རྣམ་ཐར་ག་ཏེ་ཐོན་ནི་འདུག་ལགས། དཔལ་ཡེ་ཤེས་མགོན་པོ་གི་ཞལ་ཡར་ཁུ་བྱུག་ཆོས་སྐྱོང་ཕོ་བྲང་ལུ་སྦེ་གཟིགས་པའི་གི་ལོ་རྒྱུས། ཏེ་དེ་ལས་ད་རེས་ ད་ཨ་ནཱ་ལས་དཔལ་ཡེ་ཤེས་མགོན་པོ་གི་ཞལ་མཇལ་འབད་ཞིནམ་ལས་ཞལ་གཟིགས་འབད་ཞིནམ་ལས་ཏེ་ད་རེས་མར་ང་བཅས་ར་འབྲུག་དབང་འདུས་ཆོས་ཀྱི་ཕོ་བྲང་ཏེ་བཞེངས་ནི་གི་ལུང་བསྟན་འདི་ཏེ་ད་ཨ་ནཱ་ལས་ཏེ་དཔལ་ཡེ་ཤེས་མགོན་པོ་གིས་ཏེ་ད་དཔལ་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་ལུང་བསྟན་དེ་སྦེ་ཏེ་གནང་གནངམ་ཨིན་པས་ལགས། ལུང་བསྟན་འདི་ཚུ་ཐོབ་སྦེ་སྦེ་ད་ཨ་ནི་གི་སྐབས་ལུ་ཏེ་ཚུར་ད་རེས་ནངས་པ་སྤང་ཤོང་དགོན་པ་ཟེར་སླབ་པས་སྨོ་ལགས། ད་ཁུ་བྱུག་ལ་གི་ཚུར་ཁ་ཐུག་ཡོདཔ། ཁུ་བྱུག་ལ་ཟེར་དོ་མས། ཁུ་བྱུག་ཆོས་སྐྱོང་ཕོ་བྲང་གི་ཚུར་ཁ་ཐུག་ལུ་ཏེ་བླ་མ་སྤང་ཁ་ཤོང་པའི་གི་གདུང་འཛིན་གྲྭ་བུ་སློབ་ཚུ་གིས་ཏེ་རུང་དེ་ཚུ་ཧེ་མ་དུས་རབས་12པའི་ནང་ལས་ཆགས་ཆགསཔ་གི་མས་པ། ཏེ་ད་དཔལ་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་གི་ཞབས་ས་ལུ་ཕྱག་འབུལཝ་ཞབས་ཏོག་འདི་ཚུ་མ་ཐུབ་ཐུབ་སྦེ་ཏེ་ཕུལ་ཡི་གི་ལོ་རྒྱུས་མས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་བླ་མ་སྤང་ཁ་ཤོང་པ་ཟེར་མི་འདི་ཧེ་མ་ང་བཅས་ར་དུས་རབས་12པའི་གི་ནང་ལུ་ཏེ་བོད་ལུ་རུང་བླམ་ཞང་གཡུ་སྒྲ་པ་ཟེར་མི་འདི་བཞུགས་པའི་གི་སྐབས་ལུ་ཨིན་མས་སྨོ་ཤིག་ལགས། ད་ཨ་ནི་ཞང་གཡུ་སྒྲ་པ་འདི་གི་ཞབས་ས་ལུ་དེ་ལས་ཏེ་རི་གཟར་གྱི་མཁའ་འགྲོ་མ་འོད་གསལ་འབུམ་ཁྲི་ཟེར་མི་ཅིག་ཏེ་ཡར་བླམ་ཞང་གཡུ་སྒྲ་པའི་གི་ཞབས་ས་བཅར། ད་ཨ་ནི་སྦེ་ཏེ་ད་བཞུགསཔ་ད་ལུ་ཏེ་ཨ་ནཱ་ལུ་ཏེ་ད་རི་གཟར་གྱི་མཁའ་འགྲོ་མ་འོད་གསལ་འབུམ་ཁྲི་འདི་ལུ་ཏེ་སྐུ་གཟུགས་ལུ་སྟབས་མ་བདེཝ་ཅིག་ཆགས། དེ་ལས་ཏེ་སྲས་ཅིག་འཁྲུངས་ཏེ་གི་སྦེ་ད་ཨ་ནི་སྲས་འདི་ལོག་ཤུལ་ཤུལ་བླ་མ་ཞང་གི་ལོག་ཤུལ་ཤུལ་ལས་ཏེ་འགྲོ་དོན་འབྱུང་ནི་ཨིན་མས་ཟེར་མཁྱེན་ཏེ་གི་སྦེ་ད་ཨ་ནི་སྲས་འདི་ལུ་ཏེ་མཚན་ཏེ་བླམ་ཞང་ཁོ་ར་གིས་གནང་བསོད་ནམས་གྲགས་པ་ཟེར་གནང་སྟེ་གི་སྦེ་ཆོས་སྒོ་ལུ་བཙུགས། གདམས་ངག་འདི་ཚུ་གནང་རུང་གྲུབ་པ་འདི་ཚུ་ཡང་ཚང་སྟེ་ཐོབ་སྦེ་སྦེ་ད་ཨ་ནི་ཏེ་དེ་ལས་ཡུམ་མཁའ་འགྲོ་འོད་གསལ་འབུམ་ཁྲི་དང་ཏེ་སྲས་བསོད་ནམས་གྲགས་པ་གཉིས་འདི་ཏེ་ད་ཡར་ལས་མར་སྲས་བསོད་ནམས་གྲགས་པ་འདི་གུ་ལུ་དགུང་ལོ་15དེ་ཅིག་བཞེས་བཞེསཔ་འོང་ནི་མས། ཏེ་བླམ་ཞང་གིས་ཏེ་ལུང་བསྟན་འདི་ནཱ་ཉི་མ་ལྷོ་ཡུལ་ཕྱོགས་སུ་ལུ་བཏང་བཏངམ་ཨིན་ཟེར་མས་པ་ལགས། ད་ཨ་ནི་སྦེ་ནཱ་ཉི་མ་ལྷོ་ཡུལ་ཕྱོགས་སུ་ལུ་བཏངམ་ད་ལུ་ཏེ་ཡར་ལས་མར་སྦེ་ཐོན། དེ་ལས་སྦེ་ཏེ་དགོན་ལས་མར་སྦེ་དཀར་སྦིས་ས་ལས་མར་སྦེ་ཏེ་ལུས་སྦྱིན་ས་ལས་ཡར་སྦེ་ཏེ་ད་གྲུབ་རྟགས་སྟོན་སྟོན་ར་ཏེ་བྱོནམ་ད་ལུ་ད་རུང་ག་ཡ་མཚན་ཆེ་སྟེ་གི་སྦེ་ང་བཅས་ར་ནཱ་ཧེ་མ་ལས་ཡོད་མི་གི་ད་ང་བཅས་ར་གཡུས་ཀྱི་ད་སྡེ་ནང་ཡོད་པའི་གི་དཔོན་ ད་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་གིས་ཆ་མཉམ་གྱིས་ཞབས་ཏོག་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ཞུ་སྦེ་སྦེ་དེ་ལས་སྦེ་ཏེ་རིམ་པ་བཞིན་དུ་སྦེ་ཏེ་ཡར་སྤང་ཁ་ཤོང་ཟེར་མི་ནང་ལུ་ཏེ་གདན་ས་ད་རེས་ནངས་པ་སྤང་ཤོང་དགོན་པ་ཟེར་སླབ་པའི་དེ་ལས་བླ་མའི་ཟེར་གྱི་ཏེ་གདན་ས་འདི་ཚུ་ཡང་ཨ་ནི་གུ་བཅགས་བཅགསཔ་མས། བཅགས་སྦེ་སྦེ་ཏེ་ཤུལ་ལས་ཏེ་ཨ་ནི་ཁོང་ཏེ་ཡུམ་མཁའ་འགྲོ་མ་ག་ཅི་ལོ་འོད་གསལ་འབུམ་ཁྲི་དང་དེ་ལས་སྲས་བསོད་ནམས་གྲགས་པ་གཉིས་ཀྱིས་ད་བླམ་ཞང་རིན་པོ་ཆེ་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་ཚར་གཅིག་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་ནཱ་ལྷོ་ལུངམ་འདི་ནང་ལུ་བྱོན་དགོ་ཟེར་ཏེ་ནཱ་ལས་ཡར་ཞུ་བཞིན་དུ་སྦེ་ཏེ་བླམ་ཞང་གདན་འདྲེན་ཞུ་སྟེ་གི་སྦེ་ཏེ་བླམ་ཞང་ཕར་ལས་མར་ལྷོ་བྲག་གི་ཁ་ཐུག་ལས་མར་བྱོན་བྱོནམ་འོང་ནི་མས་ལགས། ལྷོ་བྲག་གི་ཁ་ཐུག་ལས་མར་ཏེ་བརྒྱུད་དེ་གི་སྦེ་བུམ་ཐང་ལས་ཚུར་འོང་སྦེ་བྱོནམ་ད་ཏེ་བུམ་ཐང་བྱམས་པ་ལྷ་ཁང་ལུ་སྐུ་ཞག་དག་པ་ཅིག་བཞུགས། དེ་ལས་དཔལ་ལི་ལ་བརྒལ་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་ཡར་ཤར་བསམ་གཏན་སྒང་གི་ལུས་སྲོག་ཁ་ལས་ཏེ་སྤང་ཁ་ཤོང་གི་གདན་ས་འདི་ཚུ་ཏེ་མཐོང་དོ་འོང་ནི་མས་ལགས། ཨ་ནཱ་ལས་ཏེ་བླམ་ཞང་གིས་ཏེ་ཨ་ནཱ་ལུ་བསྟོད་པའི་གི་བསྟོད་པ་འདི་ཚུ་གནང་མི་གི་ལོ་རྒྱུས། ཏེ་ཨ་ནཱ་ལས་སྦེ་བླམ་ཞང་ནཱ་ལས་ཚུར་བྱོནམ་ད་ད་ལྟོ་ང་བཅས་ཀྱི་དབང་འདུས་ཕོ་བྲང་གི་རྫོང་ཆགས་ས་གི་རིའི་སྤོ་ཏོ་འདི་གཟིགས་ཞིནམ་ད་ཨ་ནཱ་ལུ་ཏེ་མ་འོངས་པ་ནང་ལུ་ཏེ་ཁོ་ལུ་དུས་རབས་12པའི་ནང་སྦེ་སྡོད་ནུག་མས། ཕ་ཇོ་འབྲུག་སྒོམ་ཞིག་པོ་ར་མ་བྱོན་མས་སྨོ་ཤིག་ལགས། ད་ཨ་ནེམ་ཅིག་ཁར་ཨིན་མས། ད་ཨ་ནཱ་ལུ་མ་འོངས་པ་ནང་ལུ་དཔལ་ནཱ་རོ་པའི་གི་སྤྲུལ་པ་ཅིག་གིས་ཏེ་ཨ་ནཱ་ལུ་གདན་ས་ཆགས་འོང་ཟེར་དེ་སྒང་ལས་ལུང་བསྟན་ཡོད་ནུག་ལགས། ང་བཅས་ཀྱི་འབྲུག་ཁམས་གསུམ་དབང་འདུས་ཆོས་ཀྱི་ཕོ་བྲང་འདི་ཆགས་ནི་གི་གདན་ས་ལུང་ད་རུང་དུས་གསུམ་མཁྱེན་པ་འབད་ནི་འདི་གིས་ཁོང་། དེ་ལས་རིམ་པ་བཞིན་དུ་སྦེ་ཡར་ཏེ་སྤང་ཤོག་དགོན་པ་ལུ་ཏེ་ད་གྲྭ་བུ་སློབ་འདི་ཚུ་ལུ་དབང་དང་ཆོས་གནང་སྟེ་གི་སྦེ་ ཏེ་ཟླཝ་དྲུག་དེ་ཅིག་བཞུགས། ཏེ་དེ་ལས་སྦེ་ད་རུང་ཡར་ཚལ་གུང་ཐང་གི་མཆོད་པ་ཟེར་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་ཏེ་ད་ཁོང་ར་ཡར་གྱི་ཏེ་སྦོམ་མས་པ། ཏེ་ལགས་དུས་མཆོད་སྦོམ། ད་ཨ་ནི་ཚལ་གུང་ཐང་ཟེར་མི་འདི་བླ་མ་ཞང་གི་གདན་ས་ཨིན་མས། ད་ཨ་ནི་ཚལ་གུང་ཐང་གི་ཏེ་མཆོད་འབུལ་གྱི་དུས་ལུ་ལྷོད་སྦེ་བྱོན་དགོ་ཟེར་གསུངས་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་ཕར་ལས་ཚུར་ཏེ་ད་རིམ་པ་བཞིན་དུ་སྦེ་ཏེ་ད་ང་བཅས་ར་ནཱ་ཐིམ་ཕུག་ལུ་བྱོན། ཏེ་ཐིམ་ཕུག་ལུ་བྱོནམ་ད་མར་སེམས་རྟོགས་ཁ་གི་ད་ལྟོ་ང་བཅས་ཀྱི་གསང་སྔགས་ཟབ་དོན་ཕོ་བྲང་ཡོད་སའི་གི་རྫོང་འདི་ས་ཆ་འདི་གཟིགསཔ་ད་ཨ་ནཱ་ལུ་ཡང་ཏེ་བླ་མ་ཞང་གིས་ལུང་བསྟན་ནུག་པ། ཏེ་ཤུལ་མ་ལུ་དཔལ་ནཱ་རོ་པའི་སྤྲུལ་པ་ཅིག་གིས་ཨ་ནི་བདག་ཏུ་བཟུང་ཟེར་ལུང་བསྟན་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་བྱོན། དེ་ལས་སྦེ་མར་དགུང་ཞག་ཏེ་བར་པའི་གི་ལྷ་ཁང་ནང་ཨིན་མས། བར་པའི་དགོན་པ་ནང་ལུ་བཞུགསཔ་ད་ལུ་ད་ཨ་ནཱ་ལུ་ཏེ་བླམ་ཞང་གིས་ལྷམ་ཏེ་ཕར་སྒོ་ཁར་ཕུད་བཞག་ད་ཕྱི་རུ་ཨ་དོམ་ཅིག་གིས་ལྷམ་ཨརཝ་རྐུ་འབག་ཡར་སོངམ་ཟེར་མས་པ་ལགས། ད་ཨ་ནི་ཨརཝ་རྐུ་འབག་ཡར་སོངམ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ད་ཨ་ནི་ལྷ་ཁང་གི་མིང་ལུ་ཏེ་ལྷམ་རྐུའི་དགོན་པ་ཟེར་ཏེ་མིང་དེ་སྦེ་བཏགས་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་དེ་ཚུ་བླ་མ་ཞང་གི་སྐབས་ལས་བྱུང་བྱུངམ་ཨིན་པས། ཏེ་དེ་ལས་སྦེ་ཏེ་ནཱ་ལས་ཕར་ཐིམ་ཕུག་ལས་ཕར་སྦེ་ཏེ་སྤ་རོ་ཕག་རི་བརྒྱུད་དེ་ཡར་བོད་ལུ་ཏེ་ད་ཕེབས་ཚར་ཡི་གི་ཤུལ་ལུ་ཏེ་ཁོ་གི་ནཱ་གྲྭ་བུ་སློབ་སྦྱིན་བདག་འདི་ཚུ་འདུག་པ། ད་རུང་ནཱ་ལུ་ད་ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་ཏེ་ད་ང་བཅས་ར་བླམ་ཞང་གི་གདན་ས་ཏེ་གཙོ་བོ་འདི་ཕར་སྤང་ཤོག་དགོན་པ་སྦེ་ཏེ་ནཱ་ལས་སྦེ་ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་དར་ཁྱབ་བྱུང་བྱུངམ་ཨིན་ཟེར་མས་ལགས། ད་འདི་ཚུ་ཞོར་ཁ་གི་ལོ་རྒྱུས་སྦེ་ད་རུང་ནཱ་རྣམ་ཐར་ནང་ལུ་ཞིབ་གསལ་འབད་མི་ཚུ་གིས་བཀོད་བཞག་ནུག་ལགས། ད་ཨ་ནི་སྦེ་ད་གཙོ་བོ་འདི་ང་བཅས་ར་དཔལ་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་གིས་ད་ཏེ་ད་ལྟོ་ང་ལགས་ཞུ་དགོ་མི་འདི་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་དཔལ་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་མ་འོངས་པ་ནང་བྱོན་ནི་གི་ལུང་བསྟན་ཏེ་ད་དུས་རབས་12པའི་ནང་ལས་བླ་མ་ཞང་གིས་ཚར་གཅིག་གནང་ནུག་པ་ཏེ་སྨོ། ཨ་ནི་ཁག་ཆེ་དྲགས་མས་པ། ཏེ་ད་ཅི་ག་འབྲེལ་བ་འདུག་པ་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཕར་དབང་འདུས་ཕོ་བྲང་གི་རྫོང་བཞེངས་ནི་གི་ལུང་བསྟན་སེམས་རྟོགས་ཁ་གི་རྫོང་བཞེངས་ནི་གི་ལུང་བསྟན་འདི་ཚུ་དེ་སྒང་ལས་ར་ཏེ་ད་དེ་སྒང་ང་བཅས་ཀྱི་དཔལ་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་ངག་དབང་རྣམ་རྒྱལ་ཟེར་མི་འཁྲུངས་ནི་ག་ཏེ་འོང་ནི། ཏེ་གཙང་པ་རྒྱ་རས་ཀྱི་སྐབས་མས། ཏེ་ཨིན་མས། གཙང་པ་རྒྱ་རས་ཀྱི་བཞུགས་པའི་གི་སྐབས་ཨིན་པས། ད་ཨ་ནི་མ་འོངས་པ་ནང་ལུ་དཔལ་ནཱ་རོ་པའི་གི་སྤྲུལ་པ་ཅིག་གིས་ཏེ་ང་བཅས་ནཱ་ལུ་ཨ་ནི་སྦེ་བདག་ཏུ་བཟུང་ཟེར་མི་འདི་ཚུ་དེ་ཚུ་ཧེ་མ་ལས་ཏེ་ད་ལོ་400 500གི་ཧེ་མ་ད་ཨོ་རྒྱན་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་གིས་ཏེ་ལོ་800དེ་ཅིག་གི་ཧེ་མ་ལས་ལུང་བསྟན་ཚར་ནུག་སྨོ། ད་ཨ་ནི་སྦེ་འབད་སྦེ་ཏེ་ད་དེ་ཚུ་ག་ར་ལུང་བསྟན་དང་འཁྲིལ་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་བྱུང་བྱུངམ་ཨིན་ཟེར་གི་ལུང་བསྟན་གྱི་ར་ཁུངས་ཨིན་ལགས། ར་ཁུངས་འདི་ང་བཅས་ཀྱིས་མ་བཀལ་བ་ཅིན་ཏེ་ལཱ་ཁག་འདུག་པ་ཏེ་སྨོ། ད་ཨ་ནི་སྦེ་འབད་སྦེ་དེ་ལས་ཏེ་ང་བཅས་ད་ལྟོ་ཏེ་ད་དཔལ་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་འགག་སྐོར་འདི་ཕར་ཤར་ཁ་ཐུག་ལུ་ཨིན་ལགས། ཤར་ཁ་ཐུག་གི་འདི་ཚུ་ཆ་མཉམ་ར་ཞབས་སྐོར་གནང་སྦེ་སྦེ་ཏེ་ལོག་སྟེ་ར་གདན་ས་ལྕགས་རི་ལུ་བྱོན། ཏེ་དེ་ནང་ལུ་ཏེ་སྐུ་ངལ་གནང་སྟེ་བཞུགས། ཏེ་དེ་གུ་ལུ་ཧ་ལམ་ནམ་དགུན་ཚ་སུ་ཅིག་ཨིན་དོ་མས། དེ་ལས་ད་རུང་ལོག་སྟེ་གི་སྦེ་ཏེ་སྤྱི་ལོ་འབད་བ་ཅིན་1627། དེ་ལས་གནམ་བྱཱར་གྱི་དུས་ཚོད་དང་བསྟུན་ཏེ་གི་ཏེ་ཕར་སྤ་རོ་གི་ཁ་ཐུག་ལུ་ཏེ་འགག་སྐོར་བྱོན་བྱོནམ་མས་ལགས། སྤ་རོ་གི་ཁ་ཐུག་ལུ་འགག་སྐོར་བྱོནམ་ད་ལུ་ཏེ་ཕར་རོགས་སྤ་རོ་ཕྱོགས་ཀྱི་སྦྱིན་བདག་ཏེ་བླམ་ཧཱུྃ་རལཔ་གདུང་འཛིན་དེ་བཟུམ་སྦེ་བཟའ་ཆོས་ཆོས་རྗེ་ཡར་གངས་ལྟག་ཁ་གི་བླམ་ད་ཨ་ནི་ང་བཅས་ཀྱི་འབྲུག་པའི་ཆོས་བརྒྱུད་འཛིན་མི་ཚུ་གིས་གཙོས་ཏེ་གི་སྦེ་དེ་ལས་ཏེ་གནས་ཕུ་གདོང་དཀར་ལ་ལ་མར་དེ་ལས་ཨ་ནི་སྦེ་རྫོང་བྲགཔ་དེ་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཡར་ལ་ཡར་སྨོ་བཙན་ཏོ་གི་ཏེ་ཡར་ལ་ཡར་གྱི་དེ་བཟུམ་སྦེ་མར་ད་ ད་ག་ཏེ་ར་ཡང་ད་བར་སྐོར་ཚོ་དྲུག་ཡོདཔ་སྨོ་ཤ། ཨ་ནི་འདི་ཚུ་གིས་སྦེ་དེ་ལས་ཏེ་རིམ་པ་བཞིན་དུ་སྦེ་ཆ་མཉམ་ཏེ་བླ་མའི་གི་ཞབས་སར་བཅར། དེ་ལས་ཏེ་རྟེན་རང་བྱུང་ཁརྶ་པཱ་ཎི་གི་མཇལ་ཁ་བླ་མ་ལས་ཏེ་ཆོས་ལུང་དབང་ལུང་གི་འབྲེལ་བ་ཏེ་བླ་མའི་གི་བཀའ་ཡི་འབངས་སུ་གཏོགས་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་རིམ་པ་བཞིན་དུ་ཞབས་སར་བཅར། རྟེན་གྱི་མཇལ་ཁ་འདི་ཚུ་ཏེ་རང་གི་ཆོས་ལུང་དབང་ལུང་འདི་ཚུ་རང་གི་བློ་ཡི་འདོད་པ་ལྟར་དུ་སྦེ་ཞུ། ཏེ་ལོག་བྱོནམ་ད་ལུ་ཏེ་ཕར་སྤ་རོ་གི་འགག་སྐོར་འདི་ཚུ་ག་ར་ཚར་སྦེ་སྦེ་ཏེ་ལོག་བྱོནམ་ད་ལུ་ནཱ་ཐིམ་གཞུང་ལས་ཚུར་སྦེ་བརྒྱུད་དེ་ཏེ་ཝང་གི་སྦྱིན་བདག་འདི་ཚུ་ཏེ་ཨ་ལས་མར་ང་བཅས་ར་འགག་སྐོར་བྱོན་མི་གི་སྐབས་ལུ་ཏེ་རང་རང་སོ་སོ་གི་ས་ཆ་ཏེ་ག་ཏེ་ཡོད་ས་ལུ་བཞུགས་ཏེ་གི་སྦེ་ཡར་སྤ་རོ་ལུ་འབད་བ་ཅིན་སྤ་རོ་ཡར་རོགས་ བར་སྐོར་ཚོ་དྲུགཔ་འདི་ཚུ་གིས་ཏེ་ད་འབུལ་བ་ཕུལ། ལྕགས་པོ་ལུ་འཛུལ་ས་འདི་ཏེ་ཚོང་འདུས་ཏེ་འབྲུག་བཀའ་བརྒྱུད་ཆོས་སྡིངས་ཀྱི་ཏེ་ད་ལྟོ་ཚོང་འདུས་ལྷ་ཁང་ནང་སྦེ། ཏེ་ཡར་ལས་མར་སྦེ་ཡར་ཝང་ལྕང་ལུང་གཉིས་འདི་ཚུ་ག་ར་ཡར་སྦེ་བཅགས་བཅགསཔ་མས། དོབ་དང་ཨ་ནི་འདི་ཚུ། དེ་ལས་ཡར་ལས་མར་སྦེ་མར་ཤར་པ་བྱོན། ཤར་ཕུན་ཚོགས་གླིང་གི་ཏེ་ད་ཨ་ནི་ལྷ་ཁང་འདི་ཏེ་ད་ང་བཅས་ར་རྒྱལ་དབང་རྗེ་གི་གདན་ས་སྨོ་ཤ། ད་ཨ་ནཱ་ལུ་བཞུགསཔ་ད་ལུ་མར་ཏེ་ད་ཤར་ཕར་ཁ་ཚུར་ཁ་དེ་བཟུམ་སྦེ་ནཱ་ལས་མར་ང་བཅས་ཀྱི་ཏེ་ད་ཨི་སུབ་དང་ཨ་ནི་གི་ཏེ་ཡན་ཆད་ལུ་ཏེ་ཆ་མཉམ་ར་ཏེ་ཡར་ཞབས་སར་བཅར། ཏེ་ད་ཨ་ནི་སྦེ་འབད་བའི་གི་ལོ་རྒྱུས་ཡོད། དེ་ལས་སྦེ་ནཱ་ལས་མར་བྱོནམ་ད་ལུ་ཏེ་མར་རྡོ་ཁ་ཁ་གི་ཁ་ཐུག་བྱོནམ་ད་ལུ་ཕར་རྡོ་རྗེ་ཆོས་འཁོར་རྫོང་ལུ་བྱོན། ད་ཨ་ནཱ་ལུ་ཏེ་ནཱ་ལས་ཕར་རོགས་རྒྱ་བབས། ཏེ་ད་ག་ཅི་ལོ་འོ་ནབ་ལོ་དེ་བཟུམ་སྦེ་རྡོ་ཁ་བ་སེབ་ཏེ་མར་ཁ་ཐུག་ལས་མར་གྱི་གྱལ་ལས་མར་ལས་མར་གྱི་མི་འདི་ཚུ་སྐྱབས་ཆ་ལས་ཀྱི་མི་འདི་ཚུ་ཏེ་ག་ར་ཡར་ལུ་ཞབས་སར་བཅར་འབུལ་བ་ཕུལ་དུས་འདི་ཚུ་ཕུལ། དེ་ལས་ཏེ་བླ་མའི་གི་བཀའ་ཡི་གི་ཞབས་པང་སྦེ་དེ་ནང་ལུ་འཛུལ་ཨིན་མས། ད་ང་བཅས་འབད་བ་ཅིན་ཐོ་རྐྱབ་དགོ་པས། ཏེ་དེ་སྒང་ལས་ང་བཅས་ར་དཔལ་ལྡན་འབྲུག་པའི་གི་ད་མངའ་འོག་ལུ་འཛུལཝ་ཨིན་ཟེར། ད་ཨ་ནི་སྦེ་མཛད་མཛདཔ་ཨིན་པས་ལགས། ད་ཨ་ནི་སྦེ་ཏེ་ད་འབུལ་བ་ཕུལ་དུས་འདི་ཚུ་ཏེ་རིམ་པ་བཞིན་དུ་སྦེ་ཏེ་ཕར་ལས་ཚུར་སྦེ་ཏེ་ནཱ་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཐིམ་ཕུག་གི་ཁ་ཐུག་ཏེ་བྱོནམ་ད་ལུ་ཏེ་ཝང་གི་སྦྱིན་བདག་ཚུ་ག་ར་ཏེ་གཡུས་ཚན་གཉིས་གཉིས་གསུམ་གསུམ་བསྡོམས་ཅིག་བསྡོམས་ཅིག་བསྡོམས་ཅིག་སྦེ་ཏེ་རང་རང་སོ་སོ་གི་གཡུས་ཁ་ལུ་གདན་འདྲེན་ཞུ། རྟེན་གྱི་མཇལ་ཁ་དབང་ལུང་ཆོས་ལུང་འདི་ཚུ་ཞུ། དེ་ལས་བརཔ་དང་བཀའ་དབང་འདི་ཚུ་གི་ཏེ་དེ་ལས་མར་བརཔ་རི་ཆུ་ལྷ་ཁང་ཟེར་མི་ནང་ལུ་སྦེ་ཏེ་ལུ་སྟོད་ཕུག་གི་ཁ་ཐུག་ཨིན་མས་པ། ད་ཨ་ནཱ་ལུ་སྦེ་ཏེ་ད་འབུལ་བ་ཕུལ་ཕུལ་གྱི་ཤུལ་ཏེ་རྡོ་ཡི་གི་བཞུགས་ཁྲི་བརྩིགས་ཏེ་ད་ལྟོ་ཡང་ཏེ་ང་བཅས་འདི་མ་མཇལ། ད་ནཱ་ཐིམ་ཕུག་སྡོད་པས་ཟེར་སླབ་རུང་མར་ལུ་སྟོད་ཕུག་ད་རེས་ནངས་པ་ཏེ་དམག་སྒར་ཆགས་ས་གི་གནམ་གྲུ་གི་ཐང་འདུག་པ་སྨོ། ཨ་ནི་གི་རྩ་བར་ཡོད་ཟེར་མས། ད་དེ་ནང་ག་དེ་སྦེ་ཏེ་རོགས་ཕར་འཛུལ་སྡོད་མི་སྡོདཔ་མ་ཤེས། ཏེ་ཨིན་མས། ད་ལྟོ་ཡོད་པས་ཟེར་མས། ད་ཡོད་ག་མེད་ག་ཏན་ཏན་མི་ཤེས་པས་ཏེ། ད་ཨ་ནི་སྦེ་དེ་ལས་ཏེ་ད་ཨ་ནཱ་ལུ་གི་སྐབས་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ར་དབང་ཡོན་འདི་ཚུ་ཕུལཝ་ད་ལུ་ཏེ་རོགས་སྦྱིན་བདག་འདི་ཚུ་གིས་ལྟ་བུ་ར་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ད་ལོ་ལྟར་བཞིན་དུ་ཨ་ནི་སྦེ་ཕུལ་ནི་ཨིན་ཟེར། ཏེ་ང་དང་ཕུ་ཏེ་དབང་ཡོན་ཐོ་ཅོ་ཟེར་བླུག་དགོ་མི་འདི་ཨ་ནཱ་ལུ་ཚུར་ད་ལྟཝ་མས་པ། ད་ཨ་ནི་སྦེ་ཨིན་མས་ལགས། ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་ཁྲལ་བཀལ་ཏེ་གིས་སྦེ་ཆས་གོས་དེ་སྦེ་ཕུལ་དགོ་ཟེར་མེན་མས་པ། ཧེ་མ་དཔལ་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་བཞུགས་པའི་གི་སྐབས་འདི་ལུ་རོགས་ཁོང་རའི་གི་དད་པ་དང་འཁྲིལ་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ག་དེམ་ཅིག་ཕུལ་ཨིན་ན་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཚོགས་བསགས་པའི་གི་བྱ་བ་དགེ་འདུན་གྱི་འཚོ་བའི་ཡོ་བྱད་སྦེ་བཞག་བཞགཔ་ཨིན་པས་ལགས། ད་དེ་མར་ལོག་ཤུལ་ཤུལ་ལས་ཐོན། ད་ཨ་ནི་སྦེ་འབད་འབད་འབད་དེ་ལས་ཏེ་མར་ལས་ཡར་སྦེ་ཏེ་ད་དབང་ཡོན་དང་འབུལ་བ་འདི་ཚུ་རིམ་པ་བཞིན་དུ་སྦེ་ཏེ་བཞེས་ཅི་བཞེས་ཅི་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ག་ར་ཏེ་ཁས་བླངས་འབད་དེ་གིས་རང་གིས་ལོ་ལྟར་ཨ་ནེམ་རེ་ཕུལ་ནི་ཨིན་ཟེར། ད་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་འབད་འབད་ཏེ་ཐོ་རྐྱབ་ཨིན་མས། དེ་ལས་ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་ཏེ་རིམ་པ་བཞིན་དུ་སྦེ་ཏེ་ད་ནཱ་ཝང་གི་ནང་གི་ཚུ་ཡང་ཆ་མཉམ་ར་མཇུག་བསྡུ་འབད་ཞིནམ་ཏེ་ལོག་ཤུལ་ཤུལ་ལས་རོགས་ཨ་ནི་སང་ཕོད་ཏེ་དུས་ཅི་འབུལ་བ་ཕུལ་སྦྱིན་བདག་འདི་གུ་ལུ་རོགས་ཏེ་ནཱ་བརཔ་བཀའ་དབང་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ཆ་མཉམ་ར་ཁ་བསྡོམས་ཏེ་གིས་སྦེ་ད་རུང་ལོག་ཏེ་ད་རུང་དུས་ཚོད་གུ་འབུལ་བ་ཀྲིག་ཀྲི་སྦེ་ཕུལཝ་ད་ལུ་ཏེ་ད་ང་བཅས་ཀྱི་དཔལ་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་གི་སྦྱིན་བདག་དང་པ་ར་ ཝང་ཚོ་ཆེན་བརྒྱད་ཟེར་ཨིན་ཟེར་མི་འདི་ཨ་ནཱ་ལས་བཟོ་བཟོཝ་མས་པ། ད་ཨ་ནཱ་ལས་སྦེ་ཏེ་ཝང་ཚོ་ཆེན་བརྒྱད་ཟེར་མི་གི་ལམ་སྲོལ་འདི་ད་ཨ་ནཱ་ལས་ཚུར་བྱུང་། ད་ཨ་ནཱ་ལས་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ར་དཔལ་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་གིས་ཏེ་ལུགས་གཉིས་ཀྱི་བསྟན་པའི་གི་བདག་པོ་སྦེ་གསལ་བསྒྲགས་གནང་ཞིནམ་ལས་ཏེ་ག་གོ་ལུ་ཏེ་བྱོན། ཏེ་ཆ་མཉམ་ར་ཏེ་རང་རང་སོ་སོ་གིས་ཏེ་འབུལ་བ་ཕུལ་དུས་རང་གི་བློ་ཡི་འདོད་པ་དང་བསྟུན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ཞབས་སར་བཅར། ཏེ་ནཱ་ལུ་བཀའ་འོག་ལུ་འདུས་འབད་ཞིནམ་ལས་ད་འབདན་ད་ངེ་གི་ཏེ་ད་ཏེ་ནཱ་ལུ་ཏེ་ད་ང་གིས་ཕྱག་བཞེས་བཀྲམ། ཏེ་ཕྱག་བཞེས་ཟེར་རུང་ཁོ་རའི་གི་ཕྱག་བཞེས་མེན་མས། ཨོ་རྒྱན་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་འགྲོ་བའི་མགོན་པོ་གཙང་པ་རྒྱ་རས་བླ་མ་ཞང་གཡུ་སྒྲ་པ་དེ་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཆོས་སྐྱོང་ཡེ་ཤེས་མགོན་པོ་འཁོར་དང་བཅས་པ་དེ་དག་ཐམས་ཅད་ཀྱིས་དེ་ལས་ཏེ་ཁ་བཞི་ལྷོ་ཡི་གི་རྒྱལ་ཁམས་འདི་བདེ་བ་ལུ་བཀོད་དགོ་པའི་གནས་སྐབས་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཏེ་ད་ག་ར་ཏེ་ད་དབང་ཡོན་ཐོ་ཅོ་ཟེར་མི་འདི་ཕུལ་མི་འདི་ཏེ་ད་རང་གི་རྐྱེན་དང་བར་ཆད་སེལ་ནི་གི་དང་ཕྱི་མའི་གི་ལམ་ཨིན་མས་པ། དགེ་འདུན་འདུས་པའི་གི་སྡེ་ཡི་གི་འཚོ་བའི་ཡོ་བྱད་ཨིན་པས། ད་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ཕུལཝ་ད་ལུ་ཏེ་དེ་ནང་ལུ་ལཱ་འབད་ཏེ་དཀའཝ་སྤྱད་དེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ད་ང་བཅས་ར་གིས་དེ་ནང་ཕུལ་བཞག་མི་འདི་ཏེ་དགེ་འདུན་འདུས་པའི་སྡེ་འདི་ཚུ་གིས་ཏེ་དེ་ཚུ་གསོལ་གསོལ་བཞེས། ཏེ་ཡར་ཆོས་ང་བཅས་ར་བླ་མ་ཡི་དམ་མཁའ་འགྲོ་ཆོས་སྐྱོང་དང་བཅས་པ་ཏེ་དུས་རྒྱུན་ཆད་མེད་པར་ང་བཅས་ར་སྤུངས་ཐིམ་གྲྭ་ཚང་ལྟེ་བ་གིས་གཙོས་པའི་གི་ང་བཅས་ཀྱི་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་གི་ ཏེ་ད་ཐ་ན་གཞན་འདི་ལོག་ལྷ་ཁང་ཆུང་ཀུ་ཅིག་ནང་ལུ་ཡང་ཏེ་ད་དོན་མཐུན་མི་གི་དུས་མཆོད་འབུམ་སྡེ་ཡོད་མི་འདི་ཨ་ནི་ཆ་མཉམ་ར་ཏེ་དཔལ་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་ང་བཅས་ར་གི་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་ཞི་བདེ་བཙན་ཐབས་དེ་བཟུམ་སྦེ་གནས་སྐབས་དང་མཐར་ཐུག་གི་དགེ་བའི་གི་ལམ་ལུ་དམིགས་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་དེ་སྦེ་མཛད་མཛདཔ་ར་ཙང་ཙང་ཨིན། ད་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ལུ་ཡང་ཏེ་ལ་ལུ་ཅིག་གིས་ཏེ་ཧེ་མ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་དཔལ་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་གིས་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་ཏེ་ཁང་བ་དང་དེ་ཚུ་གུ་བཀལ། ཏེ་མི་སེར་འདི་ཚུ་ལས་ཁྲལ་འུ་ལག་འདི་ཚུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་བསྡུ། དེ་ལས་ཏེ་མ་བཏུབ་པའི་གི་ལཱ་འབད། ཏེ་བཙན་དབང་ལུ་བཙུགས་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་འབད་འབདཝ་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་ཨ་ནི་མི་གི་ཚོར་སྣང་འདི་ཚུ་ཏེ་ང་བཅས་ར་དེ་སྦེ་བྱུངམ་ཨིན་མས་པ་ལགས། ད་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་གནས་སྐབས་མ་ཤེསཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་དེ་ལས་ཨིནམ་འདྲས་མནོ། ད་ང་བཅས་ར་ད་རེས་ནངས་པ་གི་ཨ་ལུ་གསརཔ་འདི་ཚུ་གིས་ཧུད་ལུ་ལ་ལན་ཏེ་དེ་བཟུམ་མའི་གི་ཏེ་ད་ལོ་རྒྱུས་འདི་ཚུ་ཏེ་ད་ཁོང་གིས་མ་པ་ལས་ར་མི་ཤེས་སྨོ། ང་བཅས་ཀྱིས་ཁུངས་བཤད་མ་བྱུང་བ་ཅིན། ད་ཨ་ནི་ང་བཅས་ཀྱིས་ཁུངས་འདི་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་བཤད་མ་ཚུགསཔ་ཅིག་གི་བར་ན་ཁོ་ལུ་ད་རེས་ནངས་པ་གི་མི་ཡི་རིག་པ་གསརཔ་འདི་ཚུ་འགྲོ་བ་མི་ཡི་ཐོབ་ཐང་ཨིན་ལོ། ག་ཅི་གི་དབང་ཆ་ཨིན་ལོ། ཏེ་དེ་ལས་ག་ཅི་ལོ་རང་དབང་ཨིན་ལོ་ཟེར་མི་འདི་ཚུ་གི་བཀལ་ཏེ་འབད་ག་ལས་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་དམ་པའི་གི་ཆོས་དང་འབྲེལ་བ་ཡོད་པའི་གི་གནས་སྐབས་དང་མཐར་ཐུག་གི་ལམ་ལུགས་ དེ་འབད་བ་ཅིན་གནས་སྐབས་ག་ཅི་འོང་ག་རང་ལུ་ཕན་ཐོགས། མཐར་ཐུག་ལུ་གཙོ་བོ་འདི་ང་བཅས་ར་ནམ་ཅིག་གི་ཚེ་ཏེ་ག་ར་ཏེ་ད་སྐྱེ་བའི་གི་ཐ་མ་མ་ཤི་བར་སྡོད་མི་མིན་ནུག་སྨོ། ཏེ་ད་ཨ་ནི་འགྱོ་བའི་ཚེ་ནང་ལུ་ག་ཅི་གི་ཕན་ཐོགས་འོང་ག་མི་ཤེས་པས། ད་ཨ་ནི་གི་ཐད་དུ་ལུ་དམིགས་ཏེ་གིས་སྦེ་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་འདི་ཚུ་གིས་འགྲོ་བའི་དོན་མཛད་སོངམ་ད་ལུ་ཐབས་རྣམ་པ་སྣ་ཚོགས་ཀྱི་སྒོ་ལས་སྦེ་མཛད་དགོཔ་འབད་དེ། ད་ཨ་ནི་ང་བཅས་ཀྱི་ལྷོ་ལྗོངས་ཀྱི་མི་སེར་འདི་ཚུ་ནཱ་ལུ་ཡོད་པའི་མི་སེར་ལཱ་འབད་སོ་ནམ་ལུ་བརྟེན་འབད་མི་འདི་ཚུ་གི་གནས་སྐབས་ཏེ་ད་དགེ་འདུན་གྱི་འཚོ་བའི་ཡོ་བྱད་བྱ་བ་ལུ་བརྟེན་ཏེ། ཏེ་དཔལ་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་ཁོ་ར་སོ་སོ་བཞེས་ནི་མ་ལངམ་ཏེ་དབང་ཡོན་ཐོ་ཅོ་བསྡུ་བསྡུཝ་མེན་མས་པ་ཏེ། དགེ་འདུན་གྱི་འཚོ་བའི་ཡོ་བྱད་མེན་མས། དགེ་འདུན་གྱི་འཚོ་བའི་ཡོ་བྱད་དེ་ང་བཅས་ར་གི་ཏེ་གྲོགས་ཅིག་གིས་ཕུལ་མ་ས་ཅིག་ར་དེ་གི་བསོད་ནམས་དཔག་ཏུ་མེད་པ་ག་དེམ་ཅིག་ཡོདཔ་ཨིན་ན་ཏེ་སྟོན་པ་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་མདོ་ལས་ཏེ་ལེ་ཤ་གསུངས་ཏེ་འདུག། ཏེ་ཨ་ནི་ལུ་དགོངས་ཏེ་གི་ཨིན་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན།